پیغام ہے کہ اگر کوئی ساݙے کول مریض ہے، شوگر دا، بلڈ پریشر دا، کالے یرقان دا، ایڈز دا، اوندے کول اگر پیسے کوئی نہیں، او آوے، آ کے بھرا دا ݙسے، او مفت چیک تھیسی۔ ایندے کنے تہاݙا بھرا سرائیکی کجھ نہیں کر سڳدا۔ اگر اے بھرا دی ذات دے واسطے کہ اگر کوئی بندہ آوے، آکھے جی میکوں امتیاز بھرا بھیڄے، میں غریب ہاں، واقعی غریب ہووے تاں مفت اوندے چیک اپ تھیسن۔ بھائی جان ہونے شوگر دے، یرقان دے تے ایڈز دے قابل ترین ڈاکٹر ہن۔ السلام علیکم، میں اڄ سرائیکی وسیب دے قابل ترین ڈاکٹر صاحب دے کٹھے ٻیٹھاں۔ میݙے وݙے بھرا ہن، لیکن سارے سرائیکی وسیب دے تے بلوچستان دے ٻہوں وݙے ڈاکٹر ہن۔ تہاکوں ناں نظر آندا پیا ہوسی، ڈاکٹر ہارون بلال صاحب۔ اے ٻہوں سپیشلسٹ ہن۔ میں دیرہ غازی خان اچ جتنا رہ ڳیاں 4، 5 سال، میݙے فیملی ڈاکٹر رہ ڳئن۔ اور میں کوئی انہیں دا ذاتی رشتہ دار یا دوست کجھ کائناں ہمی۔ میں انہیں کنے آیاں، اپݨے چھوٹے بھائی دا علاج کرایا ہے، ابے جی دا علاج کرایا ہے، والدہ جی دا علاج کرایا ہے۔ تے انہیں جیڑھا خلق ݙتے نا، میݙے بندے کوں ݙو ترے ݙینہہ اچ ایویں پیریں تے کھڑا کر ݙتے۔ تݙاہوں دے میں انہاں کوں وݙا بھائی منینداں تے وݙے بھائی ہن۔ اڄ کل سردیاں دا موسم ہے تے بھائی جان بزرگیں دے وی، ٻالیں دے وی تے سپیشلی خواتین دے ٻہوں ماہر ڈاکٹر ہن۔ انہاں کنے پچھدے ہیں کہ اڄ کل کیڑھیاں کیڑھیاں بیماریاں ہن تے انہاں کنے کیویں بچݨا چاہیدا ہے۔ جی ہارون بھائی۔ السلام علیکم جی، میرا ناں ہے ڈاکٹر محمد ہارون بلال، تعلق میرا ڈی جی خان کولوں ہے تے الحمدللہ 1996 کولوں میں اتھیں کم کریندا کھڑاں۔ پریزنٹلی میں as an Associate Professor of Medicine علامہ اقبال ٹیچنگ ہسپتال وچ، میڈیکل کالج کم کریندا کھڑاں۔ اڄ کل جیویں سردی دا موسم ہے، جنوری دا مہینہ ہے، ٹھنڈ پوندی پئی ہے کہ اڄ کل سارے علاقے اچ نزلہ، کھنگ، ڳلا خراب، کھانسی تے فاگ دی وجہ کولوں کافی زیادہ چیسٹ انفیکشن تھیندے کھڑے نے، خاص طور تے ٻچیاں دے، وݙیاں دے تے جیڑھے بزرگ ہن انہاں کوں انفیکشن زیادہ تھیندا کھڑے۔ ہر مریض جیڑھا آندا کھڑے او نزلہ، کھنگ تے ہائی گریڈ فیور دے نال، جیندے وچ باڈی پین زیادہ ہے، جسم دا درد ہے، تھکیڑا زیادہ ہے، منہ کوڑا ہے، اکھاں کوں سڑے ہے، جسم وچ سیا ہے۔ اے بیسیکلی کلائمیٹ چینج ہے، کیونکہ جیڑھے سردیاں ہوندیاں نا، ہوں ویلے جیڑھی گرد ہوندی ہے، جیں ویلے شام دے ویلے اݙدی ہے تے ہوا تے چلدی کوئی نہیں، تے جیندی وجہ کولوں او ذرات ہوا وچ ڄم ویندے نے، تے جیں ویلے ڈھاندے نے رات دے ویلے ٹمپریچر دی چینج دی وجہ کولوں تے اوں ویلے فاگ بݨ کے ڈھاندے نے۔ تے جیڑھا بندہ ٻاہر نکلدے، اگر او ماسک نہ استعمال کرے، سگریٹ پیندا ہووے یا زیادہ موٹر سائیکل تے پھرے، تے ہوندا اے نک کولوں اندر ویندے نے، ساہ دے نال ویندے نے اندر، نک دے اتے ساہ دیاں نالیاں بند کر ݙیندے نے۔ تے مریض ساݙے کول آندے پئے نے فلو دے نال۔ لیکن ساݙے علاقے اچ، جیویں ساݙا جیڑھا علاقہ وسیب ہے، ایندے فصل وغیرہ زیادہ پوندے نے، تے جیں ویلے فصل پوندی ہے تے ہوں ویلے اے ٹھڈ دے وچ اے فاگ زیادہ پوندی ہے، تے جیندی وجہ کولوں ٻہوں زیادہ موسم آندے کھڑے۔ ایندی احتیاط دی جیڑھی ہے اوہی طریقہ ہے، ہک تے گھٹ کولوں گھٹ نکلن، پاݨی زیادہ پیون، اگر ٻاہر نکلو تے ماسک استعمال کرن، اگر جیں ویلے واپس آؤ تاکہ غرارے کرن، کلی کرن، اکھاں اپݨی صاف کرن تے صفائی دا خیال کرن۔ اچھا جی، ساݙے مالک اکثر پچھدے ہن کہ فلاݨا ڈاکٹر ہے اے بھئی شے دا ہے، فلاݨا ڈاکٹر اے بھئی شے دا ماہر ہے، تاں تساں مین کیڑھی کیڑھی شے اچ ماہر ہو؟ اچھا، بیسک جیڑھی سپیشلٹی ہے او ڈائبٹیز ہے، شوگر، یرقان کالا پیلا۔ اتھاں ڈی جی خان اچ میں یرقان دا سیٹ اپ شروع کیتے سرکاری ہسپتال اچ، تے اینڈوسکوپی ڈیپارٹمنٹ شروع کیتے، 5، 6 سال میں آپ کریندا رہ ڳیاں۔ ایم ڈی گیسٹرولوجی میری ٹریننگ ہے، ایف سی پی ایس میڈیسن دی الحمدللہ میں ہاں۔ تے نال جیڑھی میری سپیشلٹی ہے، 1999 کولوں، سوری، 2019 کولوں الحمدللہ پورے جنوبی پنجاب دا ایڈز دا میں فوکل پرسن رہ ڳیاں۔ ہیں ویلے ڈی جی خان اچ ساݙے کول ایڈز دے 4500 مریض ہن، تے ڈی جی خان اچ ڈیڈیکیٹڈ ایڈز دا وارڈ ہے، جیندے اچ 10 مریض ساݙے داخل تھیوݨ دی گنجائش ہے۔ پورے جنوبی پنجاب کولوں، ملتان، بہاولپور، رحیم یار خان کولوں او مریض داخل نہیں کریندے، او میرے کول آندے نے۔ تے الحمدللہ انہاں دا علاج اساں کریندے ہاں، انہاں کوں اورل میڈیسن وی فری ݙیندے ہاں۔ تے اگر کوئی لوڑ ہووے تے داخل وی کریندے ہاں اساں۔ ٹھیک۔ مطلب بھائی جان ہونے شوگر دے، یرقان دے تے ایڈز دے قابل ترین ڈاکٹر ہن۔ ݙوجھے ݙسیندے پئن اینڈوسکوپی۔ میں ہک دفعہ اتھے اسلام آباد کرائی ہے اپݨے ٻالیں دی، تاں ٻہوں زیادہ مہنگی ہے، ٻہوں زیادہ ہے۔ تے اتھوں دے لوگ کیویں افورڈ کریسن؟ سر، ایویں جیں ویلے اتھاں کلینک دا افتتاح تھیا ہیں کلینک دا، اے ڳالھ ہے 2006 دی، ہوں ویلے میں اینڈوسکوپی ڈی جی خان پہلی واری گھن کے آیا، تے میں اتھاں انڈیپینڈنٹ کریندا رہ ڳیا ہیں کلینک اچ تے ہزاراں مریضاں دی کیتی ہے۔ سرکاری ہسپتال اچ میں اینڈوسکوپی ڈیپارٹمنٹ آپ قائم کیتے، اولمپس دی اینڈوسکوپ گھن آیا، اپر تے لوور میں کریندا رہ ڳیاں۔ تے الحمدللہ ڈی جی خان اچ میرے کوں اعزاز ہے کہ اینڈوسکوپی ڈیپارٹمنٹ دی بنیاد میں رکھی ہے، 4 سال اوندا انچارج رہ ڳیا۔ اوندے بعد چونکہ میری سپیشلٹی ݙو ہن، میں ہک سال نال ݙو وارڈاں اچ نہیں رہ سڳدا، تے میں ہیں واسطے جیڑھی میری اوریجنل سپیشلٹی ہے میڈیسن دی، اتھاں میں اپݨے آپ کوں شفٹ کر ݙتے۔ تے ڈی جی خان وچ الحمدللہ میں سب کولوں گھٹ، کوئی مریض میرے کوں آکھے کہ پیسے کوئی نہیں، میں فری کر ݙینداں۔ اگر کوئی بندہ 15، 20 ہزار گھندے، اتھاں اسلام آباد دے 40، 50 ہزار گھندے نے، اساں تاں 5، 6 ہزار اچ کر گھندے ہیں۔ 65 ہزار بھرے۔ سر، میں اتھاں 5، 6 ہزار نارمل اینڈوسکوپی کر گھندے، کہ کیوں اگر کوئی ٹانکے لاوݨ ہوون، جیکوں اساں آہدے ہیں ایسوفیجیل ویریسز دی بینڈنگ ہووے، او اساں بینڈ دے سمجھ پیسے گھندے، لیکن نارمل اینڈوسکوپی 5 ہزار، 6 ہزار، میں 1000 اچ وی کیتے، کہ مریض کول پیسے کوئی نہیں، تاں اساں اوندی تشخیص کرݨی، علاج کرݨا ہے۔ میں آہداں اے صدقہ جاریہ ہے، فی سبیل اللہ ہے۔ تہاکوں پتہ ہے میں اسلام آباد اچ ہونداں، تے ایویں کوئی مسئلہ تھئے، میں گھن ڳیاں، ڈاکٹر صاحب لکھ ݙتے جی ایندی اینڈوسکوپی کراؤ، کراؤ وی اتھوں۔ میں جہلے کرائے، اوندا سر انہیں میرے کنے 65 ہزار کیتے۔ میرے پیریں تلے زمین نکل ڳئی بھئی، اتنا زیادہ ہک ٹیسٹ دے، او تساں نہ کیتے نا، ولا میں ہل ڳیا، میں کہ میں ویڈیو بݨیندا پیاں۔ بالکل۔ اتنا مہنگا۔ سر، اساں، ساݙے کول اے الحمدللہ اے ہے کہ اے تعریف واسطے نہیں کھڑا، اے لوگاں واسطے پیغام ہے کہ اگر کوئی ساݙے کول مریض ہے، شوگر دا، بلڈ پریشر دا، کالے یرقان دا، ایڈز دا، اوندے کول اگر پیسے کوئی نہیں، او آوے، آ کے بھرا دا ݙسے، او مفت چیک تھیسی۔ ٹھیک ہے؟ ایندے کنے تہاݙا بھرا سرائیکی کجھ نہیں کر سڳدا۔ اگر اے بھرا دی ذات دے واسطے کہ اگر کوئی بندہ آوے، آکھے جی میکوں امتیاز بھرا بھیڄے، میں غریب ہاں، واقعی غریب ہووے تاں مفت اوندے چیک اپ تھیسی انشاءاللہ۔ اچھا، ہک ٻیا ہی، کیونکہ ساݙا آن لائن فیلڈ نال وس ہے، تے زیادہ تر جیڑے لیڈیز ہن، لڑکیں ہن، انہاں دا ہک مسئلہ آندا پئے، چیسٹ کینسر دا بہت زیادہ مسئلہ ہے۔ کیا اتھاں ڈی جی خان وچ سہولت ہے چیسٹ کینسر دی؟ الحمدللہ، اللہ دا کرم ہے۔ اے میرے کو اعزاز حاصل ہے کہ اتھاں ڈی جی خان وچ الحمدللہ، شاید اللہ میرے کو بخش ݙیوے، میں اتھاں ترے چار ڈپارٹمنٹ دی بنیاد کیتی ہے۔ سب کولوں پہلے اتھاں اساں ڈائبیٹک کلینک شروع کیتے، 2006۔ اوندے بعد اینڈوسکوپی ڈپارٹمنٹ میں شروع کیتے، اوندے بعد ایڈز دا ڈپارٹمنٹ او پی ڈی وچ انڈور وچ میں شروع کیتے۔ اتھاں ہݨ اساں ڈائبیٹک فٹ دا افتتاح کرݨ کو، جتھاں ڈائبیٹک فٹ دا کوئی مریض دا زخم ٹھیک نہ تھیوے، ہسپتال اوندی مفت مرہم پٹی تھیوے، کٹݨا ہووے تے اساں کریسوں، ولا ان فیوچر ساݙا پروگرام ہے کہ ڈائبیٹک فٹ واسطے جیڑھے مصنوعی شوز ہوندے نے، او وی اساں اتھاں بݨوا کے پرووائیڈ کرویسوں۔ ٹھیک ہے۔ چوتھا الحمدللہ کہ ڈی جی خان میڈیکل کالج وچ ساݙے جیڑھے پروفیسر آصف قریشی صاحب تے ساݙی میڈیکل سپرنٹنڈنٹ ڈاکٹر صائمہ بتول، انہاں دے تعاون دے نال ڈی جی خان وچ کینسر دا الگ ڈیڈیکیٹڈ وارڈ ہے، تے اوندی انچارج ہن ڈاکٹر عالیہ بشیر۔ ماشاءاللہ۔ او ساݙی چھوٹی بہن ہے، میں اوندے آپ آرڈر کرا کے اساں پورا اسٹیبلش، میں تے ڈاکٹر عالیہ کینسر وارڈ اساں آپ کیتے۔ تے ہیں ویلے ڈاکٹر عالیہ کینسر وارڈ دی انچارج ہے، کینسر دے کافی مریضاں دا مفت علاج تھیندا کھڑے۔ تے او اگر کوئی پرائیویٹ چیک کراوݨ تے اتھیں میرے کلینک تے ٻہندی روزانہ 2 کولوں لے کے 5 وڄے تک۔ روزانہ؟ روزانہ 2 کولوں 5 میرے کول ہوندے نے پرائیویٹ۔ میں اے سرائیکی وسیب راجن پور کنے رکھ تونسے تک، ایݙو بلوچستان کنے رکھ ڈیرہ غازی خان تک، ملتان، رحیم یار خان، بہاول پور، جتنا ساݙا وسیب ہے، اینڈوسکوپ سستی ترین یا فری تساں اتھاں ڈاکٹر ہارون بلال صاحب کنے بلال میڈیکیئر تے کر سڳدے ہو۔ ݙوجھا جیڑھا مین مسئلہ ہے ایڈز دا، او وی اتھائیں۔ کالا یرقان، شوگر، ایندے تے ماہر ہن۔ جیڑھا مین مسئلہ ہے ساݙے دھیریں بھیݨیں دا، اچھا، ساݙا جیڑھا بلوچ وسیب ہے، اے سرائیکی وسیب ہے، کیونکہ چیسٹ کینسر یا بریسٹ ہک تھوڑا جیہا مسئلہ ہے، ولا اساں ملتان ایݙے آݙے ونڄݨ کنے نا شرم کریندے ہیں، بھئی کیویں کروں؟ اتھاں کراؤ، ساݙی اپݨی بھیݨ ہے، او کینسر دی اسپیشلسٹ ہے، تے ٻہوں میں آہداں فری ہے، تہاݙا علاج تھیسی۔ بھئی ڳالھ ختم تھی ڳئی۔ تساں آؤ اتھاں چیک کرو۔ چیسٹ کینسر جیکو جیکو ہے، ساݙے پورے سرائیکی وسیب وچ، او اتھاں بلال میڈیکیئر، ڈیرہ غازی خان، تساں آؤ، سرکاری ہسپتال وچ آؤ، ولا ای تہاکو ہارون بلال صاحب دی تعاون ضرور ملسی ہر لحاظ نال۔ ٻیا اے ݙسو، جیویں ہݨ اڄ کل سردیاں ہن، چھوٹے ٻالیں دی اتھاں کوئی سہولت ہے؟ کئی ٻال بیمار ہن یا کوئی مسئلہ ہے، یا تساں کہیں کوں ریکمینڈ کرݨا چاہو سرائیکی وسیب واسطے؟ جی، جی، میں سر سمجھایا کہ اتھاں جیویں دا ساݙا میڈیکل کالج بݨے، الحمدللہ ساݙی مسنگ اسپیشل دی بلڈنگ بݨی ہے، اوندے وچ ڈیڈیکیٹڈ ٹو وارڈ ہن، ہک تے پروفیسر مختار ہمدانی صاحب ہن، ساݙے جام پور دے بڑے سینئر، ماشاءاللہ، قابل پروفیسر ہن پیڈز دے۔ ماشاءاللہ۔ ݙوجھے ڈاکٹر شکیل لغاری صاحب ہن، او وی ساݙے کافی قابل پروفیسر ہن۔ اوندے علاوہ اتھاں ٻئے جیڑھے چنڳے قابل ڈاکٹر ہن، ڈاکٹر سجاد حنان ہن، ایف سی پی ایس پیڈز، اوندے علاوہ کافی نئیں ڈاکٹر آئے نے۔ تے میرا ایہا مشورہ ہے کہ ساݙے ہسپتال وچ پیڈز ڈپارٹمنٹ ٻہوں اسٹیبلش ہے، ٻہوں چنڳا ہے۔ تے ہیں ویلے کافی بچے جیڑھے آئے نے، او نمونیے نال آئے کھڑے نے۔ جدوں کوئی مسئلہ ہووے، تساں بلا تکلف ڈاکٹر مختار ہمدانی صاحب جام پور وچ ہوندے نے شام دے ویلے، تے ڈاکٹر شکیل لغاری صاحب ہسپتال دے سامݨے کلینک ہے، ڈاکٹر سہیل افغان صاحب ہن، ہسپتال وچ ٻہندن، او پیڈز دے ماہر ہن، ڈاکٹر سجاد حنان صاحب ہن، ٹھیک ہے، تے انہاں کوں چیک کرا سڳدے ہو۔ تے سرکاری ہسپتال اچ پیڈز ڈپارٹمنٹ ماشاءاللہ ٻہوں چنڳا اسٹیبلش ہے، گھٹ بروٹ 60، 70 بیڈ دا اے وارڈ ہے۔ تے اتھاں کوئی مسئلہ ہووے، اڄ کل جیویں نزلہ کھنگھ ہے، چیسٹ انفیکشن ہے، ٻالاں کوں فوری چیک کرا سڳدے ہو۔ اچھا، جیڑھے تساں اتھاں مریض داخل کریندے وے، کیا انہاں دی، اے سخت سوال، کیا انہاں دی تساں کیئر کریندے وے پراپر؟ الحمدللہ ہے کہ ساݙا جیڑا کلینک ہے 2006 کولوں اتھیں اسٹیبلش ہے، 96 ایں واسطے بار بار آ ویندے کہ میری گریجویشن 96 دی بیسکلی۔ تے الحمدللہ ساݙے کول ڈیڈیکیٹڈ سٹاف ہے، ہر ویلے ساݙے کول 4 بیڈ دا اتھاں ہے تے ݙوجھا میرا سیٹ اپ ہے 30 بیڈ دا اتھاں سرکٹ ہاؤس دے پچھوں، ݙو ساݙے سیٹ اپ ہن۔ تے اتھاں سارا ٹرینڈ سٹاف ہے، ہائیلی ٹرینڈ سٹاف ہے الحمدللہ۔ تے اتھاں جیڑی بیسک جیڑی ریکوائرمنٹ، او تقریباً ہر شے ساݙے کول اتھیں موجود ہے۔ میں ہک نقصان چاتی ٻیٹھا کہ ریسنٹلی اڄ چوتھے ݙیہاڑے میری بوا فوت تھی ڳیا۔ تے او جلے میں تحقیق کیتی ہے، پتہ چلے بھئی او بیمار ہن، ولا جیویں او ساݙا دیہاتی سسٹم ہوندے، جیڑا دیہات والا ساݙا ڈاکٹر ہے، اوں آکھیے جی تساں ایکو ہالی ہسپتال نہ چا ونڄو، کیونکہ سردیاں مریض رُلدے پئن، اتھاں کیئر نہیں تھیندی، اتھاں ہی اوکو گھر رکھے نا، میں آپ ٹیکے بوتلاں لیساں۔ اور ٹھیک ݙو ݙینھ بعد میری بوا دی وفات تھی ڳئی ہے، اور میں آکھ تاں کہیں کو نہیں سڳدا، گلہ کہیں کنے کائنی، بس اے نقصان میں چاتی ٻیٹھا۔ نہ نہ سر، ݙیکھو، میرا اپݨی ذاتی رائے ہے کہ جیڑھے ہسپتال بݨے دنیا اچ ایں واسطے نے، کوئی مریض بیمار ہووے ہسپتال چ آؤ۔ ساݙی غلط سوچ ہے کہ مریض ہے کوئی ٹوٹکے شوٹکے کریندے نے، پہلے نکے ڈاکٹر کول گھن ویندے نے، جی ویلے مریض وڳڑ ویندے، کمپلیکیٹ تھیندے ولا چا آندے نے، ولا آہدے ڈاکٹر مار ݙتے۔ جی۔ تے بیسیکلی ساݙے اپݨے مریض پہلے غفلت کریندے نے، پہلے آپ میڈیکل سٹور گھن ونڄ کے دوائی گھندے نے، ولا نکے ڈاکٹر کول ویندے نے۔ ہوندے بعد جی ویلے کیس وڳڑ ویندے، ہوں ویلے ساݙے کول چا آندے نے، تے ہوں ویلے کوئی مسئلہ تھیوے چا آہدے ڈاکٹر صاحب۔ موت برحق ہے۔ ٹھیک ہے، تے جیڑا بندہ مرݨے، او ڈاکٹر دے ہتھ وی مرݨے، روڈ ایکسیڈنٹ وی مر سڳدے، نکے ڈاکٹر وی مر سڳدے۔ تے سب کولوں پہلے پرائرٹی ہے کہ کوئی چھوٹا موٹا مسئلہ ہووے، کوئی نظر انداز نہ کریے، چھوٹے دا ہووے، وݙے دا ہووے، بزرگ دا ہووے، فوری ہسپتال چ آؤ تے پراپر طریقے نال اوندا علاج کرو، ڈاکٹر دی ہدایت کو فالو کرو۔ تہاݙی کمال مہربانی۔ تساں ہک ڳالھ درمیان اچ کر ڳیا وے جوش اچ، ہݨ تساں اوکوں قائم رکھݨے۔ قائم۔ تساں آکھیے جیڑھا سرائیکی برادر دے ناں نال آسی، فری ہوسی انشاءاللہ۔ فری ہوسی یا جتنا تعاون تھی سڳدے اوندے نال تھیسی۔ کریسوں انشاءاللہ۔ تساں اتھاں آسو، ایہو کہو جو اساں سرائیکی وسیب یا سرائیکی برادر دے ویڈیو ݙٹھے سے امتیاز سیف اللہ دی تے اساں حاضر تھئے۔ انشاءاللہ۔ غریب بندہ ہے، او فری ہے۔ او آکھ ݙیوے کہ میں غریب ہاں، میݙے کول فیس دے پیسے کائنی، فری ہے انشاءاللہ۔ ہارون صاحب دا تعاون ہوسی۔ وسدے رہو۔ جزاک اللہ۔